Ciao Maria. Ciao Beto. Allora Maria, ascolta, mi hanno fatto una richiesta. Mi hanno detto che vogliono sapere com'è che sei diventata famosa. Ce lo vuoi spiegare? Sì, siccomu iu mi virìa a televisioni quannu stava in casa, siccomu mi virìa a Stranuamuri Sicilianu, e mi piacìa, pumeriggiu, a sira. Però iu, ma... Aspetta, siccomu mi vidìa a televisioni e addumai, e siccomu mi piacìa, e poi iu pinsai, iu dissi, ma, pinsai, dissi, dissi, ma, ma c'ha pigghiari u numeru? Poi me frati e me soru dici, scrivitillu, scrivitillu. Iu ci dissi, oh, mi pari malu, iu ci dissi la vacca a mezzu mari. Dici, scrivitillu, pigghiai u numeru to. Poi chiamai a tia, e tu mi dici, e dissi, iu dissi, e tu mi dicisti, prontu? Dici, dici, sei Maria? E iu dissi, Maria, sugnu di Trapani. E tu mi dicisti, eh, Maria. Poi tu vinisti, di ccà, di ddà, pi na persona divintari famosa. Però iu facìa sempri u video. Non è fici u video na vota e du voti, però fari sempri u video, a vita chi fazzu iu, chi stava 'n casa, vidìa quattru mura, i discotechi mancu ni canuscìa, picchì era all'antica. E poi pi circari na persona, pi Salvatore, chi fattu cumminari nenti, non m'interessa tuttu chistu, fari sempri u video, u video, pianu pianu. Fari sempri u video, u video ogni jornu, comu passavanu la giornata, stava sempri a casa, sempri a lavorari, mi cuntava tutta a storia chidda mia. E chistu, divintari sempri famosa pi fari sempri u video, u video, u video, pi na persona fari sempri u video, e chistu fazzu, chistu è, divintari na famosa picchì divintari, mi piaci ballari, divettiri, mi vonnu tutti beni. E chistu, e chistu divintari famosa, picchì una fa sempri u video, purtroppu ci voli pacienza, si una l'avi, si 'un n'avi... Iu fazzu sempri sta strada pi ballari, p'addivettiri. Ascolta Maria, mi hanno chiesto, ma secondo te, continuando su questa strada, cioè facendo sempre questo mestiere, tu ti potrai fare fidanzata un giorno, secondo te? Si trovu na persona giusta, sì, ma s'un trovu, picchì ogni jornu su cosi, senti televisioni e una s'havi a scantari, va. Picchì, va, si sugnu destinata, nun sugnu destinata. Nun è nenti di farici. Iu stai beni così, mi piaci ballari, discoteca, dipendi d'unni chiamanu, fari serati. Che iu sugnu, mi sentu ancora giovani e iu stai a postu così. Sempri fazzu sta strada. Va bene, grazie Maria. Prego. Ciao. Ciao, ciao. Ma comu ti chiami?